Deni namaqí gø júrøt dvbvngshà dø vrá gvray gø tvrà wv́ngvng dø, USA taq, yv̀nøng we dèrwàng dvcì cèrì nvng yadø mvrshv̀m wa vhøm lún we mvtaq nòngø̀m we rvtø̀ taq gø mungkà taq kèní, rvtø̀ tiq lòng lún ò rvtnø nvmlat gvray pè Jejú svng oqà wvnge. Rvtø̀ nàwá lashà we shvngø̀mré shøshú svrarì shvngbe svng gø gvzà oqà íe. Nòngø̀m nvng mungkà taq shì nvng èdì ráshà we gǿ rv̀m vdv̀m taq gø gvray shø̀n nà tuq daq. Ngà bø̀ng nø nà mèshashà dø Kongkwin ngàe, mèshashà gǿ gø dø shǿnshìnge o. Mèzøng dán. Kongkwin ngàe, ngà nø Kongkvtòng rvgaq pè ngàe. Yv̀nggùng svng shvtcé pungwà nǿng dvgvp kèní shvt dán dvgø̀ dán lóng nvng tuq yv̀ngà wekvt 10 dán nø rá Wudao yv́ng pye ngò nø, second year høq mvjit nár gaq zùm lòng yv̀ngà, wekvt third year final nø Yv̀nggùng yv́ng nø dvdv́ng ngò nø, company ló gaq taq, wø̀n chv́n wv́ngshì nø shvtnǿng. Weyv́ng kèní nø, 2008 nǿng kèní nø gvray bv̀nlì taq gø, dvcì dvgø̀ng bv̀nlì taq gø, lú nì we zìdvng taq volunteer ku. Dvzaqshø̀ng rá ngà we nø akvt høq ngàe. Pastor gvbà gø mø̀ngà o, pastor gvbà íe la lv́n daqshàe. Wervtnø gvzà vmvt gø mèzíshà ni o. Í we gvray pè dùngjǿng ngà lvpat taq shvlàe, wa lòng dèni cháng yǿnge. Da, vsvng svrarì dø jø̀mzòng gvbà lóng mvlú nò, ínìgø tolòng svra mèí shø̀n bǿà pè svra pè nvng svmaq vbúnge ngà gø. Dìndán wa lòng yv̀ngà we tiq pè ngàe. Ínìgø gvrayí angzàng angzàng vdúrà dø o, bv̀nlì wá dèzv́re, werì taq volunteer ku dèni dèyaq høq zaqshø̀ng rá ngà we íe. Ínìgø 2008 nǿng taq nø, dø, shvngø̀mré dòng taq gø, Myanmar Yuba Yong Gvgvna dòng taq gø, mission field supervisor ku dvbaq dvzaqshø̀nge, 2008 nǿng kèní nø rá Global Youth Ministry Network wa we lúnge tadvna ní byuha tendv́n wa nø ya Ohio Mansfield kèní yv́ng vl we svra gvbà tiq pèí mungkàn taq vdín dò vrv̀m taq gv́ng gvnaq mvyǿí taq lúnge tadvna ní byuha tendv́n wa nø strategy tiq lòng mìn móng taq poqà nà yv́ng kèní Yalòng cv̄n jø̀m ngà kvt ngàí kadø tiq lòng yv̀ng màmá wa kvt nø, o, shvngø̀mré rìí nø, we, zìlàngré rìí pvt Yuba Yong gvzà gà lòe. Simangé rìí gvzà gà lòe. Wa gø wàò we, ní byuha màdá wàò kvt nø, tiq yv̀ng mù pvt tøt màdá rìí wa lòng. Yv̀ng lun bøngà we nø, a lòng ní byuha cè nø, ngà cv̄n jì dá ngí. Shvngøt lú nò høq dvbè kvn shvlv́m yè we kvt ní ngàí, Gvgvnaq bóng zùng taq, yalòng nøngmaq mèn móng taq, pyv̀ng pyú zèò. Wàlv́m íe, wa we kan yu chèt. Gvshø̀ng nø, statement gvbè dvgvshø̀ng nø, o. Dèndv́n dvkshvp taq, yalòng. Strategy kaq svng. Gvgvnaq bóng zùng. မြန်မာပြည်အနှံ့ပြား kayv́ng màyv́ng gvshø̀ng nø, dv́n íe, wvng nø. Sekgvt shø̀ng daq ayv́ng kèní. Welòng jejú rvt nø, o, gvray kaq svng sekgvt shø̀ng daq a, jejú rvt kèní. USA svng høq lú nò we íe, Global Conference tiq lòng taq နိုင်ငံပေါင်း ရှစ်နိုင်ငံ kèní 12 gǿ, svng naq, svng múng, svng mvshé ó, mvme kø̀møpshà. Welòng rvt nø dí lún, taq ngà nø dèní ayv́ng rvt gø, vcè lú nò we íe. Í we, dèní nøngmaq rvwàng cè sháshà íe. Nøngmaq rvwàng cè shvngbe nø, kònglàng pø̄, dèò bì nèzvt. American နိုင်ငံ nvng နိုင်ငံ òkí nø 100 year behind. နှစ်ပေါင်း 100 ခေတ်နောက်ကျ we mòngdàn taq. Vl yv̀ng shà we ang cǿ ang cè we íshà. Í we mòngdàn taq vháng chàng í we. Mòngdàn svng nøngmaqí hílv́m lún bǿshà. Hallelujah. Gvray jejú rvt nø ye wur pè shàì. Svra gvbà rì shø̀n yà ngà wae, tiq ni rvtø̀ taq nø, yarì nøngmaq móng svng bvt tv́ng, shvngøt lú ngò we angni tuq lòng nge, wa nø shø̀n yà ngì. Haleluya! Wedvgvp svra rì bǿn mvdaq, wa nø shø̀n yà ngà. Vní vdè ni bv̀n á mì. Shvngøt cé pungwà nøngmaq le ràì. Ye, svng tiq lvpat taq wa le ràì. Mèpvng laq kvt nø namaqí èshøq bǿshà we cv̀mrérì nø yamóng dàn svng shvngøt dá ròe. Haleluya! We angni tuqlv́m rvt nø dèni namaqí dèzømnøng we íe cv̀mrérì kaq svng. Nøngmaqí dèzømnì we íe. Yalòng nø nøngmaq dàì rvt nø mø̀í gvray í èshønì we íe. Yalòng svng laq mànáì. Mìnmóng gø tìbo kèní hó bø̀í yv́ng høq shvngø̀mré vlá mì. Vshé pya dàci rvgaq vlá mì vnvp báì. Yvkàí rvgaq høq vlá mì nàgaq dòng dvn gvyá bì gvyìn bì nè rvgaq. Tóng rvgaq høq. Vdín dò vlá mì Rvwàng cèrì dvzaqshàì we, တိုင်းနဲ့ပြည်နယ် 14 ခု taq shvngø̀mré vrv̀m, Yesu Kristu kàlùpòng vdòng taq dvzaqshì we Rvwàng svrarì dvzaqshì nà shvngø̀mré gvzà rì bǿì. Akvt nø Thai mòng, Malaysia mòng, USA kayv́ng màyv́ng høq daqshà lòng nø Gvrayí rèsvng ì we angcèrì í shàe, tǿng gø Gvrayí, Gvray nvng tiqdø a nìnø Gvrayí ya mvdv̀m bv̀n mì wá dèzv́r daq íe wa lòng svng o. Kà mì ò nø nònggùn zí kà gø tiqkà ní shø̀n yǿnge. Ngà nø Evangeli svra gø ngà mvnoqshì dø høq daq dønge. Mungkà shvngà ngòe. Iwe we ngà nø nvn mvkón we mvkón zè tiq gø mungkà mvshø̀n oke. Shini mvkón lv́m ye. Shvkun Pvnyú 39 tut chuqciq. Jø̀ngjǿng ni vsvng í dv́ngte nø bàngzì padø vtíshìe. Jø̀ngjǿng angmaq vjángshì we nø vshø̀ng màshø̀ng íe. A ngí pø̀hvp shøq mò we ínìgø kagǿí shúmv́m bǿò we gø a ngí mvsháò. Rø bǿshà we jø̀mciq taq vsvng wa we nø wae bàngzì padø íe wae. Vshø̀ng màshø̀ng vsvng rì vjángshìe vtíshìe. Wae o. Yalòng mòngkà ciq zø̀m. Sorry, deni a mòngkà taq kèní nònggùn zí mvyǿng wae nø o. Lv̀ngdø̀m vdèò lv̀ngdø̀m ni mvhøq ò rvtø̀ taq vdè lvpat kaq svng shut gúnshì we wa nø o. Gv̀ngzìn vgō nò nø vdè nònggùn zí mvyǿnge. Nv̀ngsúng ching mvdàì mì vdvt dagù cv́nzøtshìn wa o. Rvnø deni nøngmaq yv́ng gø dì we chvt mv̀nggá tiq lòng rvtnø yayv́ng tuq rashà. Iwe yalòng mv̀nggá USA mv̀ng tuq daqshà we mv̀nggá mvdv̀m tering lòng nø ya lvpat kèní muqlàng mungdàn svng tuq lv́m mv̀nggá we lòng nø nøngmaq gǿ rv̀m mì. Háng tv̀ng yv́ng ø gàlì lòng íe. Wekvt nø Yesuò mv̀nggá nø rá. Yesuí nøngmaq svng shá dvzv́rshì mvyǿ we mv̀nggá nø, zí yà ngì we mv̀nggá nø, nøngmaq lvpat nø ang í dv̀ng wa cúnshì nø, nøngmaq lvpat taqkèní vsvng rì lvcv̄nshì lòng dø cúnshì lv́m. Vsvng kaq svng dvzøm we, vsvng kaq svng mòngkà vwá la we, shvngøt we. Wa lúnlv́m wechíng kèní muqlàng mungdàn svng lvgòng ra dø gvray tvrà wa yà ngà lv́m íe. Rvtnø pvlvm rø bǿshà we mòngkà cita íwe vsvng lvpat wa nø bàngzì padø wa íe we lú wa sura vyek lú we. Vyek sura kvnaq lí nø byaq we dá le. Bàngzì wa we nø vdèí èlamò zv̀ngzv̀ng kaq bàngzì wa we nø vtne. Yè rvgø mvdv́ngshì. Tvlá ngí nø rvsaq mv̀ngà mè. Nvm vlev́m nì nø mv̀ngà mè. Inìnø wedv́ngte wa yv̀ng we lvpat vdòng taq nøngmaq kàlè cúnshàì ni. Yesuí cúnshì dvzv́r dø gø ngà cúnshì nè ma. Wa lòng dèní shuk gúnshì lv́m rvtnø nònggùn zí mvyǿnge. Nøngmaq kadv́ngcé nøng USA móng taq v̀llv́m cìmàn gíng kù dì ráshà. Ngà wedv́ngcé nøng høq gwvt tiq cúnshìlv́m íe, wedv́ng í wàshìlv́m íe. Wa nø chikvt kvt dvdv́mshì we íe. Kà vl vle ma. Sorry. Lèdá mò nø we nø dal ni í we nà lvpat nø bv̀ngzì lè vle mè. Wervt nø နံပါတ်တစ်က မိမိရဲ့ ယုံကြည်ခြင်းကို စမ်းစစ်ပါ။ Nà kv́mnøt lòng ègúnshì. Nà kayv́ng kí dì ráì. Kagǿ svng èkv́m mè. Nøngmaq shvngbe nø Gvray angcè íshàe. 2 Korintu 13 tut pungwà ciq shvngøt ciq taq kadvwa ma wa nìnø. Nàò kv́mnøt lòng shèdøngshì. Gvray dòng taq èdønge ma, mèdøng ma. Welòng shøp ègúnshì. ဘုရားသခင်၌ မှာ တဲ့ ယုံကြည်ခြင်း တည်သလား မတည်ဘူးလား ဆိုတာ စမ်းစစ်ပါ။ Shvngøt sì taq nø mvgvm we laq yà. Tiq lòng gø mèwani. မကောင်းတဲ့ အကျင့် တစ်ခုမှ မကျင့်နဲ့။ Ok, inìnø ngà kagǿ ngàì. Svrøp taq rvpsè gø báye, rèdv́m mòng rvpsè gø báye, nvng hø rvpsè gø báye, shvngbe naq mì lì wáyshàì, haleluya. Ngà kagǿ ngàe wa lòng svng sháshàì. Nà kayv́ng kèní dì daqì, ngà kayv́ng svng dønge, vkvt ngàí kapà wànge wa lòng sháshì ràì. Iwe, werì mvdv̀m pǿ we nø Yesuí mòngkà taq nà kagǿ svng èkv́m èwà lòng èsháshì ma. Nà èkv́m lòng í nà kayv́ng svng tuq ngv̄m èwà lòng èsháshì ma. Wa nø 2 Korintu 13 tut pungwàciq shvngøt zìkà. Wedø wae o. Vsvng è nø wae. Svmaqcè nø svngcè tiq gǿ íshà we mvyà mvyà dø yà vm kèní nø svngcè pè wae o. Wedø shø̀n. Iwe mòngkà taq svngcè pè wa tiq yv́ng gvmà ba. Svngí èmv́n yv̀ngshà ma nøngmaq svng. Mèmá ni, we ong nø angí dèpè á mì we wa íe. Kadv́ngte màì gǿ nìgø mvgvm gǿ nìgø pòngpì gosuq í nìgø svngcè pè mø̀í. Gvray angcè íe. Gvrayí mv́n yv̀ngshà angcè íe. Iwe gvray kaq svng èkv́m èmaq èsháò ma. Welòng taq wa gwàe. Dèni ayv́ng a lì rì Yesu svng kv́m íe, shá íe wa nò lì lówr háng shì nø. OK. မင်္ဂလာ လက်တို့ပြီးတော့ ပြောလိုက်အောင်မယ်။ Rene, lo dèni ale se wa ye. Nà Yesu angcè ngàe wa shá shì ma. Lo, lo, lo. One, two, three. Oh, shá shì ma, say. Nà Yesu angcè ngàe wa shá shì ma. Shá shì ma. Lo, tiqma, tiqma, we mè nà ma chì nà ma, lè dv́ng mè pv̀n dv́ng. Happy, lo. Nà Yesu angcè íe wa lòng èsháshì wa nø lo dvdì zí lo. Nà Yesu angcè íe wa lòng èsháshì. Svngcè íshà ma. Íshà. Yesu angcè íshà kagǿ svng kv́m ràì. Yesu svng kv́m ràì. Yesu svng kv́m yv́ng kèní wa nøngmaq kayv́ng svng tuq lv́m v̄le. Muqlàng móngdàn angí dvgø̀ yv́ng svng nøngmaq tuq lv́m v̄le. Rvnø. Vsvng í nà nø vsvng mèíe. Svngcè í lé wa rà nìgø. Nøt mètìn ni. Vsvng wa we nø. Mvkø̀m zøk vsvng íshàì. ပါဠိစကားနဲ့ လူကို ဘာလို့ခေါ်လဲ။ ပုထုဇဉ်လို့ ခေါ်တယ်။ ပုထုဇဉ်ကို အဘိဓမ္မာတော့ ဖွင့်ကြည့်၊ အမှားနဲ့ မကင်းတဲ့သူ။ အဲ့ဒီ ပုထုဇဉ်ထဲမှာ ဘုန်းကြီးလဲ ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ တရားဟောဆရာတွေ ပါတယ်။ ယုံကြည်သူတွေ ပါတယ်။ အမှားနဲ့ မကင်းဘူး။ သို့သော်ငြားလဲ အမှားနဲ့ မကင်းလို့ အမှားပြုတဲ့သူတွေရဲ့ မရအောင် ရှိရင်းနဲ့ sunjita shari. Mvgvm lòng wàì nìgø. Svngcè nø mø̀í shà. Gvray í èpv́n yv̀ngshà angcè íshàe. Wervt nø kv́mnøt taq shvdøng shàì. Kv́mnøt pà we taq. အကျင့်နဲ့ကင်းတဲ့ ယုံကြည်ခြင်းဟာ အချည်းနှီးပဲ။ အကျင့်နဲ့ ယုံကြည်ခြင်းက အမြဲတမ်း ဒွန်တွဲလျက် ရှိတယ်။ ဒါကြောင့် ယုံကြည်သူတစ်ယောက်အနေနဲ့ ခရစ်တော်ကို ယုံကြည်တယ်ဆိုရင်၊ ခရစ်တော် ပြုကျင့်ခဲ့တဲ့နည်းတူ၊ ခရစ်တော်က လိုက်လျှောက်ခဲ့တဲ့နည်းတူ၊ ယေရှု၏ နာဆန်ခါတဲ့ ဆန်းတစ်စမ်းမရွေး ဝေလစွန်းချီရဲ။ နံပါတ်တစ် taq adèyò kv́mnøt nø angchv̀ng la ra kà svng shut shàì. နံပါတ်နှစ် nø mvkv́m we la shàì nø nøt líng shàì. ဒုတိယချက်မှာ နောင်တနှလုံးသား ရှိရမယ်။ ဟော၊ လုကာ ခန်းကြီး 15 အငယ် 17 kà taq we, we yv́ng nø nungtø̀m pè, tiqmay nungtø̀m pè kú, angpè yv́ng kèní puza shvt rì rì ò nø, wang za móng di a mì. Dèni angtì ma nø, angpè yv́ng mè shvrvng nø kwe a nø, Malaysia móng è tuq nø, we yv́ng kèní Arakan è tuq nø, angpè ma svng shvrvng wà shì, wut pu shàma, dvm shvlvm gà le ò, tiqmay nungtø̀m pè wedø chène íe. Shvngbe pè á mì, pà gø màlá mì, wa vmpà vmlv́m vchène í daqì kvt, angí vleng bǿngà wa lòng dømshì daqì. Wekvt kadø wae, ngà vpè chø̀m svng lolv́m íe. Vpè gvray svng kaq svng gø leng bǿngà, vkàngpè kaq svng gø leng bǿngà wa nø ngà vroqshì lv́m íe. Nvcè tiq gǿ ku mèdvdutnà nøng, vshuq tiq gǿ ku dvdutnà wa nø, vpè chø̀m yv́ng tuq vngke shønshì lv́m íe. Dèni nungtø̀m pè í dv̀ng wa, angpè angmè chø̀m kèní rvshì daqshà rì íshà. Iwe nungtø̀m pè í dv̀ng wa kà mvtáì we svng nø ayv́ng nø dama bá ni, hopefully. Iwe vmá nø mvgé nø lùí shà rvt nø, tiq gǿgǿ la dv́ng a lè ma. Nø shì, nø língshì lv́m ang ni, bèni íe. Yalvng rvtø̀ íe wa lòng mungkà í nøngmaq svng dèshaq nìe. Darì gvp nøngmaq svng a ne ayo íshaq ke, budawr gaq nø a pè ngaq gvzà gvzà o. Wepè la nø a nø í rù ke darò ke nø shvrø̀m rì gø wa tvp nvm dø wa shì nø a yv́ng í pù nø a dv́m tè kí sik yv́ng gø yv́ng nø. Wedø tiq pè la nø a darì nì nø. Tiq pè nø chø̀m svng long e le wa nø lo e. Ang pè nø drakos ra ye. Vchur chø̀m kèní lo dai kvt nø, wang gvdok yv́ng nø svng tiq gǿ ye shì we. E kà gǿ pè we ya le shv́m nø gvdok yv́ng nø tru shì nø ye shì dá ra wa nø. Ko we wa ni angcè pè ye we. Angcè pè kadø wa ma ni. Vgaq vkø̀ nø pè í dv̀ng wa le nà shv́m o. E wa. Nungtø̀m pè we vchène taq í ang ni. Iwe ang ni. Vpè chø̀m svng lo ràe. Gvray svng kaq svng gø leng bǿngà. Vpè kaq svng gø leng bǿngà. Rvt nø vpè chø̀m svng lo nø ngà nøt língshì nø lo lv́m íe. Iwe vshuq tiq gǿ ku wa dèdutnà wa nø shønshì lv́m íe. Wa dvdvm we, sorry, tv̀m búng nø lo á mì. Angpè yv́ng tø̀m á mì ke to dvdvm we dø gwet tiq shønshì. Angpè to ma, màto ma. Vto we. Mvkø̀m mvzø mì we vsvng íshà rvt nø kagǿ gø vleshì sháì. Iwe, nvmbat tiq, nà kv́mnøt nà jv̀ng laq yà svng èshupshì nø. Yà siq nø svmaq ni mvjò wa kèní nø, nòngtø̄m pè í dv̀ng wa shuq gúnshì nø, vroqshì lv́m angni nø, dèni íe. Pàlv́m wani, nvpni svng èshø ngàni nø, bv̀ngzì dø lem pà, we lvpat íshà rvt nø. Rvtø̀ màmø rani nø kadø washì lv́m ni rvtnø. Lv̀ngdø̀m angni yo, lv̀ngdø̀m nyiq gung yv́ng nø cúnshì rvtnø. Tvlú dvgøshì rvt. Ro. Satan pè gvwai le. Vpyit mvbà yì ngàyé gø mvlà ni. Mvrà màdá nø. Ngàyé móng svng gvlep mvkàn wae. Yesu nø kadø wae. Nòng daq mvbà yì góng yì nø ngà mø mvlà ni. Ro. Nøt màlíngshìshaq muqlàng mungdàn góng mvlúnshì. Shøn mvyǿ we nø. Nøt èlíngshì wa kèní nà nø lumai kèní nà ye. Ganiya kèní nà ye. Iwe nøt èlíngshì nø èlora nì nø muqlàng mungdàn góng mvlúnshì. Jø̀mzì tiqzì daq we ngà svng kàngpè á kàngpè á wa dv́ngte muqlàng góng mungdàn góng mvlúnshì. Deni kàngpè kaq svng shai we svng gvzà le. Bvdó rvgaq nøngmaq yadv́ng nøng nø mvme poq. Dì daqshà. Vrø̄ nò kèní rvcv́ngcè wa íe. Kagǿ svng kv́m we kadvnoqshì we. Mvsháì vsvng rì gvzà íe. Nøngmaq dìlv́m nø. Muqlàng mungdàn svng dìlv́m nø. Rvcv́ngcè tǿshàì we bø̀ng kèní mø̀í. Jø̀ngjǿng ni ang kaq svng vtoshàì nø. Ngà chv́ng kàngpè íe wa nø. Kà mì nø nøt língshàì kvt nø. Amen. Nà todá íe. Haleluya. Amen. Rvt nø. Vdèò lv̀ngdø̀m angni. Iwe dèni la taq. Vdè kv́mnøt svng. Shukgúnshàì. Nøt língshì lv́m vli nø nøt língshàì. Vshø̀m ciq. Kv́nløt chønshì ba. Mvrà. Vrò vkè. Wàng shø̀n yv̀ngè. Màtí kàru 6 tut 12 ciq yv́ng nø kàru wae. Bvtnà dò yv́ng nø. ကျွန်ုပ်တို့ကို ပြစ်မှားသော အပြစ်များကို ကျွန်ုပ်တို့သည် လွှတ်သကဲ့သို့ ကျွန်ုပ်တို့၏ အပြစ်ကို လွှတ်တော်မူပါ။ Nøngmaq svng nàlé we vsvng rìò mvrà kaq svng nøngmaqí chuq nàì dø nøngmaq mvrà kaq svng èchuq nàshà. Wa nø. Vjú èrøt nøng wà. Dèní la rvcv́ngcè lólo nø wepè svng ngàí we mèpvng shvlá høq nø màrok ngà ngò. Vchì nyòng laq dé rè. Í we Yesu dv́ng rá ngà mvrà svng nà rok ngà ngà. Wedø nø màmkún bò nà íe. Ngàí tùy nò kà íe o. Yesu yv́ng dèní rokshì. Vrok vlv́m lòng svng nø gvzà shù íe. Í we rvmnvng kaq svng nø vrok vlv́m lòng. Nè nyaq shøq rvtø̀ rì angni rì shøq íe. Welòng nø jò lòng wí we. Nvrv̀m nvng gǿ svng nvrok aò dá ngí wa. Kaq svng taq le mvrà nvrok nøt ké nøng dá ngí wa. Vpè á ngà mvrà ngàí chutna ngà wa nø. Eshø̀n. Vjú rvchì la ngàí chutna lv́m íe. Dèní rvcv́ngcèrì dòng taq vsvng ní pv̀n vle. Nvmvt tiq, tiq pv̀n nø. Vrok a we angpè. Tolv̀m nongtømpè angpè. Í dv̀ng wa. Vrok a nø dv̀nzø̀ng we, angpèrì, angmèrì, angnv̄mrì, rvmnv̄mrì, gvzà a lì. Vrok a we, vrok a màshvla dv́ngte høq rvnaq we í we, vrok a e. Í we. O, wedø í we vsvng tiq ma a lì, vsvng cè tiq ma a lì. Shvla e. Nvrok a nøng we, wekvp a muqlàng mungdàn nø namaq mvrà gø vrok a lv́m íe we. Dutiya tiq pv̀n, vní pv̀n svng we kagø íe. Nongtømpè angnv̄mpè. Màrok aò, màdvbù. Angnv̄m pè lo laq ègè pà rvt nø. Góngnv̄m mèla nvng byo we vpè angzaq shøprì. Shvngbe dvbí bwa we tiq pè svng vpè í pà wá nà to we. Màrok aò mvdv̀m vsvng kaq svng gø mvrà shvri. Angpè kaq svng gø mvrà shvri we. Wedø í we lùdv́m zá. Vsvng cèrì taq vl íe. Nongtømpè, angnv̄mpè dø. Mvgv̀m we nø vsvng mvrà kaq svng mvchuq na we. Vsvng kaq svng mvrà shvri we nø. Nøngmaq dòng dv́ng ngà lì. A lì kaq kèní nø. Chuq chìlv́m nø. Angni dèní íe. Yalvng rvtø̀ íe. Welòng màwáshaq nà lem nìnø. Bv̀ngzì dvla yalòng lvpat vlem nìnø. Taq yv́ng nø nà, yv́ng nø nà vjí jè. Íe, yv́ng dv́m vhǿmshì daqe. Rvtø̀ svng nø shvlé màshvla. Evangeli dì kè o, Yangon gaq, kayv́ng màyv́ng, Yvkàí móng, Gvyìn, Gvyá, mvme mongdàn høq bvngà, o, mvme bìnè høq bvngà mongdàn nvl shvngì lé so. Pungwì zùng tián kà dvgà má wà kí nø. ငါသည် မုချ ဧကန် သေရမည်။ အချိန်ပိုင်းသာ လိုတော့သည်။ မသေခင်မှာ သီလ စောင့်တည်ရမည်။ Bundaq bàdà rì gø wáy lé, အချိန်ပိုင်းပဲ လိုတော့တယ်။ Tiqlv́ng zè wa rà mì ngà shìlv́m angni yà mì, mvshø̀ng kè, bìlaq wa we, lutshìlv́m tvrà ngàí lá rà e. Bìlaq wa nø lutshì lv́m tvrà. Angmaqí laq we, chínshì lutshì ma. Mvlutshì Yesu chíng kèní wa, Yesu wa we, သီလနဲ့ ပြည့်စုံသော ယေရှုခရစ်တော်ကို ရမှ လွတ်မြောက်ခြင်းဆိုတာ ရှိတယ်။ Amen. Weyv́ng svng dvtuq òkè, dvtuq ìkè, pungwì rì gø, Yesu svng vtō lún we. Mvnoqshì rì Yesu svng vtō lún we, haleluya. Amen. Welòng nø. Ring vtvng lòng íe. Dèní Yesu svng nø noqshì nø wa kè welòng bìlaq wa lòng. လွတ်မြောက်ခြင်းနဲ့ ဆိုင်တဲ့ သီလ ကျွန်တော်တို့ဆီမှာ ရှိပြီလား၊ welòng o. Tiqmaq dvshø̀ nìe. Ngàí roq ngà hòkè nø pè dvshv́ngshì taq nà íe. O. Kún nø chén hà dø dvbá gángzá bù mbò. Gó gángzá bù dø pè. Haleluya. Ngàí roq ngà wà gvnø ang góng zálv́m mø̀í, ngà muqlà mungdàn yv́ng gvnø lutshì lv́m rvt yv̀ng wà íe. Nàí mènà roq gí nà wa nà dóngshì lv́m íe, Yesu í shø̀n yà ngà o. Wervtnø, shvrvt nø jø we, vsvng ní pè. Angkàng dvté pè yv́ng vtiq yá gø nø, gvzà jø we wa. Wegø svng roq a bǿà. Ang lo á mì nà, sté pè ngà svng mvrà nà roq ngà bǿngà, ngàí chì zí wa mvdv́m wa shv́n nì roq ngà bǿngà wa nø dvbù nø lo dvkè rá. Ang yv́ng tiq kv́n zè wa jø pè svng nø lúngjvng yì wa nø. Màroq àò. Wepè dø íshà we rvcv́ngcè rì a lè ma. Dèní ang svng gø roq a laq lú nì wekvt. Yesu yv́ng kèní vroqà we lushàí vsvng kaq svng roqà, nà roqà lòng nø vdè lutshì lv́m rvt nø íe. Haleluya. အစေခံစိတ် ရှိပါ။ နံပါတ် bìcì dvzømshì nø v́l ràe we. Dèni nà rvcv́ngcèrì shvngbe kaq svng dvzømshì lv́m rvt nø အစေခံစိတ် ရှိဖို့ ကျွန်တော်တို့ကို ယေရှုခရစ်တော်က သွန်သင်ထားတယ်။ Luka 15 tut, sè dvgø̀n ciq 24 ciq dòng taq. Welòng gø, tolv́ng nungtø̄m pè yv́ng svng ni dvtuq mvyǿnge. Tolv́ng kadø dvnam we. Vpè svng gø vléng yv̀ngà, gvray kaq svng gø vléng yv̀ngà. Wervtnø ngà vpè chø̀m yv́ng lòngvm ke. Vshuq tiq gǿ dø wa dèdø nà vpè á, wa nø kórshìlv́m ye, bv̀nshì tushìlv́m ye. Nècì màcì yǿ wa nø. Vshuq í høq vtō lún lv́m nø ngà dv́ng bànshì lv́m íe wa nø dvda mò dvzøk chá dìá mì. နှိမ့်ချခြင်းကို ယေရှုခရစ်တော်က ကျွန်တော်တို့ကို သွန်သင်နေတာ ဖြစ်တယ်။ Sipshì lv́m rvt nøngmaq kaq svng shé ngø íe. Yeni nøngmaq tvrì shé í nø vshuq bashì lv́m nø kaq gø màdá mì chok nø. Svra wáshì lv́m. Okvtaq wáshì lv́m. Vdúyé mú wáshì lv́m. Vmíng zí lv́m vdvm we chok. Inìgø mungkà taq nø. Svra èí tè dvkeke vsipshì ràe. Welòng svng lvdwì nøngmaqí cíng lv́m nø Yesuí ang lv́m bò pèlá. Hízv́lá yà ngà rà mø̀í ma. Wurgáng tø̀ng taq kèní vpèá dèní ngà svng nà taq we vsv̀ngò. Yarì yò mvrà rì kaq svng èchuq nàò. Pàwá wà nì. Angmaq í wàò we mvrà svng angmaq í mvsháò we mø̀í íe. Èchuq nà. Yesu í dv̀ngwà wur dv́ngdvt nà taq èlá ngí. Ló we kà shø̀n í. Ngà dvpvt gø gvzá shø̀n zaq we kà íe. Ngà rvt dvwur taq shv̀mshì taq yà. Ang hí rì gø yà. Svrv̀m rì mvng jøng yà yà. Wecheni taq vsvng tiq gø mvrà roq a lún ràe. Nøngchaq nø cøkshì baq. Vsè kvn nø cøkshì baq. Vnyø vsvng cè taq nø wedø í lòng. Iwe, lòbv̀n dvng í shø̀n, nònggùn zí rá shà wa mø̀í ma. စီးပွားရေး လုပ်ငန်းရှင် ဖြစ်ဖို့တဲ့၊ lòlòcè အစေခံကြဦး wa mø̀í ma. ကျွန်တော် ကောင်းစားချင်လို့လား၊ ဒါပေမဲ့ ဒီမှာ အစေမခံဘဲနဲ့ ကောင်းစားလို့ ရ မရဘူး။ သူတစ်ပါးရဲ့ လက်အောက်မှာ တပည့်မခံဘဲနဲ့ ကြွယ်ဝလို့ မရဘူး။ Business လောက pvlacè tv̀ng taq gø wedø í dv̀ng wa è. Vháng we. Ring we gønpaq lún we yuni nø Yesu í dv̀ng wa èsipshì nø. Dèzømshì nø. Shemò èlushì. Nà dvpvt muqlàng yv́ng shemò èlà è. Haleluya. Yohan kàru 4 tut 34 cì. ယောဟန် 4 အငယ် 34။ ယေရှုရဲ့ အစာက ဘာလဲ။ Yesu ò v́mpà nø kapà íe. စေခိုင်းသောအမှုကို ပြီးစီးအောင် လုပ်ဆောင်ခြင်းဖြစ်တယ်။ Ngà svng dèzv́r yv̀ngà we, vpè gvray gvsvng í dèzv́r we, bv̀nlì rì svng kø̀m gǿm mò mvlòng nø ngà ò v́mpà íe wa. Dèní nø mà rvcv́ngcè rì kapà rì á mì. Ang pvt pvt á mì. Werì nø nøngmaq í gvzà shvring í we v́mpà íe, lán íe. Í we, kapà v́mpà yv́m nøng we. Gvray gvsvng í wá dèzv́r nøng we, bv̀nlì svng kø̀m gøm we, v́mpà yv́m nøng we. Haleluya. Rvcv́ngcè rì nø, vsè kàn lv́m, bv̀nlì, ang bv̀nlì wà lv́m rvt nà wà íe. Werì, Yasi kadvgvp shø̀n ò má wa kèní nø Samari mè, Yaku tìtung yv́ng gø Samari mè svng shvngøt nò ni taq shø̀n yà ngà kà íe. Ang dvzv́r pè yà nø nyurv́m svng mok wv̀n nvng dìdá rì, Alada wv̀n nvng dìdá rì, McDonald wv̀n nvng dìdá rì, rí yv̀ng nà kàngpè á mok rí daq shàe, nà kap shàe. Welangí ang nø Samari mè nø conversation မပြတ်။ Ang mvrà rì gvshvngbe vchv̀ng bǿà, nà chø̀mpè kadv́ng gǿ nà dá yà ngì wa rì gvshvngbe pø̀m pø̀m vchv́ng shø̀n bǿà kvt nø, nøt mà nøt mà wà nø, a pè nø Mesia lì dá rì. Mesia wa pè nø vsvng chutchv́ng pè yè rvt nø, ngà nvmchv́ng rì kaq svng shø̀n rvt, shø̀n nà rvt wà nø, mvrì ngà svng rì kaq svng. Angí Yesu yv́ng shvlaq nà, chutchv́ng we lún yà. Iwe, ngà v́mpà nø, ngà svng dèzv́r yà ngà we, vpè, bv̀nlì svng kø̀m dvgø mò lòng íe. Dèní nøngmaqí, dvgø̀m lún nv́m zaqshì we. Ang bv̀nlì, wàì lòng nø, kóì lòng wa mø̀í, cúnshè lòng wa mø̀í, zíì lòng wa mø̀í, vjúrø nì lòng wa mø̀í, chí lòng chí lòng wa màshvlaq, kø̀m gøm. Wàì. Shvngbe í tiq gǿí tiq pv̀n tiq pv̀n tiq pv̀n tiq pv̀n. Dègaq svng èzí yv̀ngshà we talent rì láng í nø. Dèyv́ng shvt zí gǿ a lì nø shvt zí gǿí. Ye, pungà gǿ nø dàbóng nì, chuq gǿ nø tiq pv̀n dàbóng nì, werì shvngbe gøt dvhø̀ mì kvt nø. Ang móngdàn kø̀m gø̀m gvray svng í. Lógì nø ngàí, vyvt yvt taq, ngà dvbè pìcè jaq ló wa lòng. Kvmv́n kaq svng dvgø̀m daqì, welòng nø, nøngmaq ò v́mpà í ràe, wa lòng svng. Daqmàn daqshà í, pungwà cì. ပုံသက်သေကောင်းပြလို့ ဆက်ဆံ shvlà è wa shì. Maku kàru cì tut bìcé shvt cì yv́ng kàru taq Samari pè, ကောင်းသော ရှမာရိ လူအကြောင်းကို တွေ့ရမှာ ဖြစ်တယ်။ စာပိုဒ် တစ်ပိုဒ်မှာ ဖတ်ဖူးတယ်။ ချစ်ခြင်းမေတ္တာနဲ့ ဆိုင်လို့ရှိရင်တဲ့။ ပြီးတော့ ကောင်းတဲ့ နမူနာ ယူစရာနဲ့ ပတ်သက်လို့ရှိရင် ခရစ်ယာန် ကျမ်းစာထဲမှာ ပါတဲ့ ရှမာရိ လူက ကမ္ဘာပေါ်မှာ စံထားရမယ့် ပုဂ္ဂိုလ် ဖြစ်တယ် ဆိုပြီးတော့ မယုံကြည်တဲ့ လူတစ်ယောက်က ဒီလို ရေးဖူးတယ်။ ဟာလေလုယာ။ ပြီးတော့ ကျွန်တော်နဲ့ ရင်းနှီးတဲ့ ဥပဒေအရာရှိ နိုင်ငံတော်အဆင့်တစ်ယောက်က ဘာပြောသလဲဆိုရင် ကမ္ဘာမှာရှိတဲ့ တရားဥပဒေတွေ ဘာနဲ့မှ အရေးယူလို့မရတဲ့ အမှုကိုတဲ့ Samaritan Law နဲ့ အရေးယူလို့ရတယ်။ ဘာကို ပြောချင်တာလဲ။ ကူညီသင့်တဲ့လူကို မကူညီခြင်းဟာ တမန်ကျမ်းစာထဲမှာရှိတဲ့ Samaritan Law နဲ့ ရှမာရိ ဥပဒေနဲ့ အရေးယူလို့ရတယ်။ ဒီကနေ့ Yesu í nøngmaq svng nà ò chidvng svng kaq èshòngshì dèzømò. Dèní rvcv́ngcè í shvgè rvng dìyà gvshø̀n è, rvcv́ngcè nì မိဘ mè gvtaq bvng mvlú nì, moksho mè gvtaq bvng mvlú nì, svri shìrì gø nà dèchaq pv̀n nì mè wa svng lè nà kà ma mò lè. Dvpvng lu atulvm dvpvng, ajuq na tulvm juq na le ပုံသက်သေကောင်း ပြရမယ်။ 1 Korinthu karu 10, tut 31 taq သင်တို့သည် စားသော်လည်းကောင်း၊ သောက်သော်လည်းကောင်း၊ မည်သည့်အမှုကို ပြုသည်လည်းကောင်း၊ ဘုရားသခင်၏ ဘုန်းတော်ကို ထောက်၍ ခပ်သိမ်းသောအမှုကို ပြုကြလော့။ စားသော်လည်းကောင်း၊ သောက်သော်လည်းကောင်း၊ v́m nìgø, aq nìgø, kama pvnli, èwa nìgø Gvray pè mvrvshøm svng dvchaq o dvng í. Èwa o we kvt nø àng shvng we mvshvng we pvnli í da è. Saqse gvba í da è. ဒီကနေ့ dvni nøngmaq svng rvsvngse, rvsvng svng ye ya nø Zantiya sra Johnsnoy mvdvmvn shì kèní မန္တလေး ဘူတာရုံ yv́ng ka ali gvp ye ဘူတာ wa ka svng တပည့်တော်ဖြစ်သင်တန်း po nø dì kèní မန္တလေး yv́ng ka 10 nari dvm taq လက်မှတ် za shvng rùng kèní. We shvnvng rùng ray we tiq gǿ svng gvrà mungkà shø̀n nø, gvrà svng nø shø̀n nø a pè ye we akyong shø̀n we pè nø nø ဘူတာ rì gø ayv́ng we tiq pè tvray pv we shø̀n nø akyong ray shø̀n dø nøngma shø̀n nø ladv́ng dvmv́n ray ဘူတာ rì gø shø̀n ray pv we nø shaq nø nga ati we í gø sa she saqse mv ya. ဒီကနေ့ ဘူတာ rì gø wa shaq nø we mi gvba dvlwa taq rvsvngse rì dung taq yà dø lì pv nø shø̀n nø dvzøng we gvrà angse rì shø̀n nø la yà ma kvt nø saqse wa shì ma shvnvng nøngma ka svng nø rì gø tung svng dø za rì gø saqse wa shì lvm nø, saqse shvnvng wa shì lvm nø. Dø za rì yv̀ng shà we ye Yesu àng dø gø saqse wa shì yà. ကောင်းတဲ့ သက်သေကို ပြခဲ့တယ်။ ယေရှု ဟောသမျှ ပြောသမျှကို လက်တွေ့လုပ်တယ်။ သူတစ်ပါးကို အစေခံပါ။ Vsv̀ng kà svng dvzøng mo kà íwa mvshvng, dvng dvng nø rì àng lvmpo pè lv íwa rì za lv yà mvshvng ho rì dvbvng yà àng yv́ng kèní àng mvrvshøm shì ma chì nø ခရစ်တော်၌ရှိတဲ့ ထိုစိတ်သဘော သင်တို့၌ ရှိကြလော့။ ခရစ်တော်ရဲ့စိတ်၊ Yesu Kristu àng mvrvshøm, àng dvpsit nøngmaq gǿng gwa dø gwa shì nìnø shvla we mvrvshøm nø nøngmaq í lé saqse dvtvn lé wa nø gø ကြော်ညာ gvmvra àng wa wa yv̀ng bø lòng ye dvni nøngmaq we dø wa shì ye ma ဆာလံ 139 အငယ် 1 လေး အဲ့ဒါကို ကြည့်တဲ့အခါမှာ Gvray Gvsv̀ng í nø we mulang mudàn kèní vsv̀ng rì kà pv wa we, kà yv́ng dì we, kà ka yà we, yv̀ng we yà ngvwe we nøngmaq yøp rà lòng gø shup ma we shá we. ငါတို့ရဲ့ အိပ်ရာကိုလည်း ဘုရားသခင်က သိတယ်။ သင်ဘာလုပ်သလဲ။ ဒီကနေ့ ယုံကြည်သူတွေက မယုံကြည်သူတွေရဲ့ရှေ့မှာ ရင်သပ်ရှုမောဖွယ်ကောင်းတဲ့ ဇာတ်လမ်းတွေ ပြနေကြတယ်။ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ အသက်ရှင်ပုံ၊ ပြောဆိုပုံ၊ ဆက်ဆံပုံတွေ။ Ari nø kayang sang video zaka nø tatim da oma. Wano. Nøngmaq sunshai we, shuni we, kari, achang la yari nø. Ngama kaza nø lumi nø yang we, nø kur kur chana yang we, video zaka anti bo. O we mi alang ini we shin tang ini kadi ya dai ye. Sangi de ja ye. Sangi de ja ilong mata Gvray. Mulang mudàn kèní dèjaq íe. Nøngmaq yøp rà rì gø. Shànshér rì ma, mvshànshér ma wa høq yà ngòe. Rvtnø vsvng yøp yv̀ng nìgø Gvray í we, èyv̀ng í we rvtnø vsvkse shvla washà í wa nò tiqkà we dø. Shvnlin we, gvng dø zvtdø. ခံကြလို့ ပြနိုင်ဖို့ ကြိုးစားရအောင်။ နောက်ဆုံးသောအချိန်ထိ။ သတင်းကောင်းကို ဝေငှရန် အသင့်ရှိပါ။ အမှုတော်တွင် ပါဝင်ပါ။ နံပါတ် 2၊ လမ်းတမစီရဲ့။ 1 Korinthu 15 maq tut 3, 4 taq Yesu nø mungkà taq wa dø nøngmaq mvrà rvt nø shì yà ngì. Yadø dvgv̀m taq kv́m bø̀. Mungkà taq wa dø tiq dvchá rá vshø̀m ni wa ni taq zun yà ngì. Yalòng nø dvbù shv̀ngkà íe we. Haleluya. Vmà lò dvchvt laq dvnò naq wa lé sò wa. ခရစ်တော်သည် ကျမ်းစာလာသည့်အတိုင်း ငါတို့အပြစ်ကြောင့် အသေခံတော်မူ၏။ သင်္ဂြိုဟ်ပြီးမှ ကျမ်းစာလာသည့်အတိုင်း သုံးရက်မြောက်သောနေ့၌ ထမြောက်တော်မူပြီ။ Haleluya. ဒါသတင်းကောင်းပဲ။ Yalòng svng shèngøt nøng, èshø̀n a nøng. Shì yv́ng kèní zun we Gvray, Yesu tiq gǿ wa lè. Yadø shì daqe, dvgv̀m taq kv́m daq we, shø̀m ni taq zun daqe wa lòng mungkà taq judin shø̀n yà ngà. Shø̀n yà ngà dø bø̀n yà ngà. Yalòng nø mungkà yabok taq wa lè. Yesu Kristu tiq gǿ wa íe. Yalòng nø mungkà nø svng yø dvbù shv̀ngkà íe. Welòng svng ya bai se nai shøn lo nao ni gø evangeli dvbù shv̀ngkà dvshà ngò we íe. Can we do that? Yeah. Wesi se shøn a lo ni ma. Ya le ma wesi. Maya. Sunshì we Gvray mungkà shøn ni kèní nø, sunshì pè nøngmaq nvng taq a nø vsvng rì. Í Gvray mungkà svng taq nø noqshì lòngé. Kadø kù dvzaqshì. Wervtnø 1 Piter kàru 3 tut 15 ciq, 1 Petru ခန်းကြီး 3 အငယ် 15 မှာ ဘာပြောထားသလဲဆိုရင် သင်တို့၏မျှော်လင့်ခြင်းအကြောင်းကို မေးမြန်းသောသူတို့အား ပြောပြရန် အသင့်ရှိကြလော့။ Nàmaq kadø èkv́m nø yv́ng kèní kadø lǿmrà vlòng kaq svng røtshì rarì svng kaq shǿn nàlv́m tø̀n lú dègǿshì we. Dèni rvcv́ngcè loqloq í shǿn mvlú nì. Kapà. Mø̀í ngà svng ni kapà bá dèdúng nø èrøt nvt nèí tø̀gá chì gǿ dvbvng mvrøt bǿò. Wecøt taq íshàe. O. Tiqmà svng. Dvshǿ gùgù jǿnzà. Shvngbe nø kà shø̀nlv́m, kólv́m, taqløn mèzí yà mèrøt. Tiqmà í nø, nàmaq svng í lè shǿn shá nøng we lè wa nø shø̀nlv́m we taq ni. Nøt mèsv̀m nøng ni. Inìgø we bàìcè nø shvnà mvlúnshì ma. We bàìcè nø jèdv́ng í rø̀à mvlúnshì ma. Lúnshìe. Gvray svng í yv̀ng pv̀n ìcvt zv̀ng tut wà bóe. Iwe. Kó we taq kèní wà Gvray yv̀ng pv̀n ì nø wàì we mø̀í. Júrøt we, vluzv́ng we, vsvng kaq dvbvng we, cvtse tolvng shø̀n bǿshà rì shvngbe nø Gvray bv̀n mì wàì lòng wa íe. Tolvng shø̀n bǿshà rì pungwà ciq shvngbe nø kómvrà dø vjv̀ng laq yà taq kèní Gvray bv̀n mì wa lòng íe. Íe. Wedø ku cúnshì lú nìe, wedø ku shvla we laq yà dvtá nì lòng nø Gvray bv̀n mì wàì lòng íe. Màte ခန်းကြီး 9 အငယ် 36 38 နောက်ဆုံးကျမ်းချက်ကြီး။ Màtí kàru 9 tut 36 ciq 38 ciq yv́ng nø kadø wa má wa nìnø လူများစွာသည် ထိန်းသူမရှိသော ပစ်ထားသော ထိန်းသူမရှိပစ်ထားသော သိုးကဲ့သို့ဖြစ်၏. Yesu í tiq móng nø tiq móng dvbù shv̀ngkà dvshà ò kvt vsvng rì yà ngòe. Vsvng rì nø svríshìe. Roqshú màdá we vyv̀ng í dv̀ng wa kayv́ng tiq kwit aqlv́m kayv́ng a shø̀n mvshǿng vl we mvsháò nø vgurshaq vyv̀ng roqshú pè vgurshaq vmàn we vyv̀ng rì dø vsvng rì nø íe we. Dvni lam mìn móng taq Zìlàng ré, 25 nø̀nglv̀ng pv̀ng kadv́ngte yà kàí nǿng wà lè shá nø̀ngmaq. 40 yà kàí nǿng wà lè. အသက် 25 နှစ်အောက် မြန်မာနိုင်ငံလူဦးရေရဲ့ 40 ရာခိုင်နှုန်းရှိတယ်။ Werì nø dèní vyv̀ng roqshú màdá vmàn we vyv̀ng cèrì dø íe. Dèní rá mìn mungtaq vl we shvngø̀m ré rv̀m rv̀m shvngø̀m ré rv̀m mí. Kayv́ng màyv́ng dvbù shv̀ngkà dvshvng bǿà. Mungkà ríà we. Tubum shúmal, jurøt dvbang shúmal, nunggun zí shúmal nø, chegong lvpan chaq we, mudo songri gvgvza ale. Angmaq svng zí yv̀ngà talent lòng ríò nø, mungkà dvshang we. Iwe, a jurøt dvbang we gvmal, tubum we gvmal kvt. Bat vtvng nø, lorè. Deni we, angmaq, iwa mvlu nò we shvle svng. Tubum lvm nø. Deni pøgvlai nø, Mungdv̀n nvng shv́r gaq tuq daq shàrì nøngmaq taq gø dàwøn tiq kà lìe. Wur gaq vl we shvngø̀m ré rì gø wedøni dàwøn a lìe. Kagǿ kazà màlì nìgø Gvray bv̀nlì rvtnø dàwøn a lìe. လောကီနိုင်ငံအရပ်ရပ်တို့ကို သွား၍ ဝေနေယျသတ္တဝါအပေါင်းတို့ကို ငါ့တပည့်ဖြစ်စေကြလော့။ ငါ့တပည့်ဖြစ်စေကြလော့။ Wàò, rvtnø dèní gǿrv̀m nø ngà nø amúng taq tuq rv́ng a rvtnø mìmúng kèní lutchøng á màe. Bye bye မြန်မာပြည်. Wà lǿm nø mø̀í e. Gvray သာသနာ dvpvt téwà dvzaqshì lúnlv́m. Téwà wà yv́ng မနိုင်တဲ့ဝန်ကို မထမ်းခိုင်းဘူး။ ရှိတဲ့အရာလေးကို မုဆိုးမကတော့ ရှိတဲ့အရာလေးကို ပေးလို့ပါ။ ကော်ပြား၊ သင့်ရဲ့ကော်ပြားက တစ်ပြည်လောက်ပဲရှိမယ်။ အဲ့ဒီကော်ပြားကို တစ်ပြည်ပေးလိုက်မယ်ဆိုရင် ဘုရားသခင်ရဲ့ကော်ပြား တစ်ပုံးလောက်လာမှာ။ Hallelujah. အဲ့ဒီကောင်းကြီးကိုရမှာဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့် အရိပ်ကလေးလိုအသက်ရှင်တဲ့အချိန်မှာ pvnzi dø sunshì we dø tuta vdele pa kadø ngài kadø sunshì ngà wa lòng dvdvmshì nø Gvray vng dvgung kàmì wvng nø nunggun zí mì nø shvngbe Gvray shvla lú nì. Amen.